Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара Амш еиқәшара. Аҵыхәтәантәи аамҭазы атәыла аҩныҵҟа ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Уважаемые граждане Абхазии, завершается непростой 2016 год. Благодаря вашей поддержке нас не сломил мировой финансово-экономический кризис, и мы выполнили все повышенные социальные обязательства. Выплачиваем сотни миллионов рублей по оставленным нам в наследство внешним и внутренним долгам. Наводим порядок в финансовой и налоговой сферах. Боремся с теневой экономикой. Нам удалось, безусловно и неопровержимо, доказать свою способность изыскивать собственные финансовые резервы, убедить общество в том, что наше благосостояние в наших собственных руках. Есть у нас определённые достижения в туристической и банковской сферах. Введение казначейской системы исполнения бюджета обеспечило новый уровень прозрачности расходования государственных финансов. Мы с вами знаем реальную ситуацию и понимаем, что многое ещё предстоит сделать, чтобы существенным образом улучшить жизнь людей, укрепить государство. Мы к этой работе готовы. В последнее время резко активизировались оппозиционные силы, избравшие путь бескомпромиссной критики нашей работы. Чаще всего эта критика несправедлива и даже оскорбительна, хотя никто не вправе отказывать людям в выражении своего мнения, но в рамках закона. В любой развитой стране должна вестись политическая борьба на основе конкуренции, программ и идей. Мы такую программу предложили. Она изложена в моём послании Народному собранию и других документах, где содержатся конкретные предложения по необходимым обществу изменениям. Необходимость осуществления реформ, в том числе и конституционных, была продекларирована общественной организацией «Айтайра» и другими политическими объединениями ещё задолго до их прихода к власти. Однако эти благие намерения так и остались на бумаге, несмотря на то, что наши оппоненты располагали возможностью для их реализации на протяжении 10 лет. Совместно с законодательной властью нами предприняты первые реальные шаги по реформированию судебной власти, созданию необходимой правовой основы и началу формирования Конституционного суда. Нам удалось в целом усовершенствовать систему квалификации судей, отбора и периодической аттестации. Приняты и реализуются законодательные решения по расширению прав и полномочий органов местного самоуправления. Мной представлены в парламент конкретные предложения по изменению выборного законодательства. Открываются большие возможности для совместной деятельности и сотрудничества всех политических сил по совершенствованию законодательной базы начатых реформ. Искренне сожалею о том, что вместо внятной и конструктивной реакции на эти предложения от оппозиции последовали только действия и высказывания, направленные на усиление конфронтации. Любые экстремальные формы политики и противостояния лишь ослабляют нас всех, снижают созидательную энергию общества, лишают людей веры в завтрашний день. На 12 марта 2017 года назначены выборы в Народное собрание. Оппозиции и другим политическим силам было бы разумнее сконцентрироваться на участии в выборах, чем продолжать деструктивные действия. Нормальная политическая конкуренция не должна подменяться попытками дестабилизации. Конечно, сегодня остаются нерешёнными многие вопросы. Никогда этого не скрывали и готовы к откровенному разговору. При этом я уверен, что общими усилиями мы обязательно добьёмся существенных изменений в экономике, социальной и других сферах жизни. Залогом тому наше с вами искреннее желание сделать жизнь в Абхазии лучше. Иначе быть просто не может. Самое главное, мы должны не допустить дестабилизации и совершения внеправовых действий. У нас слишком много работы впереди. Общегосударственные цели не могут быть достигнуты в условиях нестабильности и конфронтации. Очевидно, что любая дестабилизация прямым образом навредит экономическим отношениям с Россией. Об этом на нашей недавней встрече заявил президент России Владимир Путин. Именно поэтому я обращаюсь к вам, дорогие наши граждане, с просьбой не поддаваться на провокации, сохранять спокойствие, не поддерживать незаконные действия, от кого бы они ни исходили. Государство будет защищать стабильность и правовой порядок, права и свободы наших граждан. Мы не допустим необратимого ухудшения ситуации в стране, лишения нас перспектив развития. Иного пути у нас нет. Только вместе и только уважая друг друга, мы построим благополучное будущее для нашего народа. Как гарант Конституции считаю своим долгом сохранять суверенитет государства, восстановленное ценой огромных жертв и единство всего нашего общества. Поэтому сделаю всё необходимое для поддержания законности и правопорядка в стране, обеспечения спокойствия и безопасности наших граждан. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа анапхгаҩцәа. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьеи ареспублика асоциал-економикатә ҿиареи рызҵаарақәа. Афедерациа ахаҭарнакцәа агәҭынчымра ӷәӷәа аадырԥшит ареспубликаҿы иҟоу аполитикатә ҭагылазаашьа азы. Аҩганк рахь ааԥхьара ҟарҵеит еинышәарц азы. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит дшазыхиоу аоппозициа аҟнытә аконструктивтә ҵакы змоу ажәалагалақәа рыдкылара. Убри аан иазгәеиҭеит ақәыӷәӷәара аҽазышәара шалыршатәым. Аԥсны ауаажәларратә палата ахеидкыла агәҭынчымра ӷәӷәа аанарԥшуеит амчрақәеи аоппозициеи рыбжьара зыҽзырҭбаауа аимак азы. Убри инамаданы ахеидкыла иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп. Аоппозициатә блок декабр 15 рзы имҩаԥнаго аизареи уи аҽны Аԥсны анапхгара ирыдгыло реизареи еицәыхарамкәа иахьымҩаԥысуа иузмыриашо алҵшәа бааԥс ахылҵыр алшоит. Уи азы аҭакԥхықәра рыдлоит амчраҿы иҟоу реиԥш аоппозициа аԥхьагылаҩцәагьы. Убри аҟнытә, ауаажәларратә палата ахеидкыла ааԥхьара ҟанаҵоит апроблемақәа рыӡбаразы аицәажәарақәа мҩаԥыргарц. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура апресс-маҵзура иахьа аҳәамҭа ҟанаҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Декабр 15, 2016 шықәса рзы аоппозициатә блок аҽазыҟанаҵоит Аҟәа ақалақь аҿы иара адгылаҩцәа рмитинг мҩаԥганы Аԥсны Ахада иԥхьатәара дҵаны ақәыргылара. Аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура иамоу аинформациала, аоппозициа адгылаҩцәа хазы игоу арадикалцәа ргәы иҭоуп мчыла амчра ганы закәанла Аԥсны жәлар иалырхыз атәыла ахада мчыла иахыгара. Арадикалтә хықәкы змоу аоппозициа иалоу рыгәҭакы анагӡаразы иазгәаҭаны ирымоуп рхы иадырхәарц абџьари амца зкуа амыругақәеи. Мчыла бџьарла амч агара аҽазыҟаҵара ишаҿу шьақәнарӷәӷәоит декабр 11 рзы ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа Аҟәа ирыԥшааз абџьари аџьаԥҳани. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп автоматқәа, напылатәи атанк ԥжәага, аграната аршәга, аџьаԥҳаны. Ашәарҭадаратә маҵзура убасгьы аинформациа амоуп, аоппозициа иадгыло рыбжьара ишаԥҵоу аибашьцәа ргәыԥқәа, урҭ дҵаны ирымоуп атәыла ахада иусбарҭа ахыбра ажәлара. Уи аус акоординациа азура. Жәлар рхыԥхьаӡара аизырҳаразы аоппозициа иалоу арадикалцәа Аԥсны ақыҭақәа ирҭаауеит, рҽазыршәоит аҿар аԥара рызшәара. Аоппозициа мчала уажәы иҟоу амчра ахҳәаразы идеструктивтәу рхымҩаԥгашьа афинанс цхыраара аиуеит амчра иаҿагылоу рҟнытә, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ареспублика анҭыҵ инхо. Убри аан аоппозициатә блок хазы игоу аԥхьагылаҩцәа заа ирҳәоит, аоппозициа иалоу арадикалцәа рхымҩаԥгашьа ҳзахылаԥшыр ҟалоит ҳәа. Дара ус зырҳәо иамоуп хықәкыс, иамоу хықәкык ауп. Дара амчрахь анеиразы рыпланқәа ирыхҟьаны ашьакаҭәара ҟалар аҭакԥхықәра рыдымларц азы. Декабр 15 рзы имҩаԥысраны иҟоу аоппозициа реизара иазкын аоппозициатә блок ахаҭарнакцәа иахьа ажурналистцәа рзы имҩаԥыргаз абрифинг. Уи аартуа ареспубликатә политикатә партиа Амцахара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рамаз Џьапуа иҳәеит, декабр 15 рзы ауааԥсыра ирылаҳәо аизара хықәкы хадас ишамоу аицәажәара. Рамаз Џьапуа иажәақәа рыла ишьҭыхтәу азҵаарақәа рацәоуп, убри аан иазгәеиҭеит ажәлар ишырҭаху ргәаанагара аҳәара, дара уи азин шрымоу. Амза 15 рзыҳәан имҩаԥгахоит асход. Акызаҵәык, ара, нас, ҳара телехәаԥшрала иаҳбоит, агәҭынчымра зегьы ирызцәырнагоит, урҭ рымацара ракәӡам, агәҭынчымра ҳаргьы иҳамоуп. Ҳара ауаа реилаҵара хықәкыс иҳамаӡам. Ҳара иаҳҭаху, ҳабжьы заҳауа аӡәыр дыҟазар, ираҳаларцоуп иаҳҭаху, ҳабжьы раҳарцоуп иаҳҭаху. Асход мҩаԥгахоит. Сара еиҭахгьы еиҭасҳәоит, уа уҩыза адҵа аӡәгьы иоуӡом, аԥенџьырқәа ԥҽуа, уи знык ҳахысхьеит, алҵшәақәа ҳнарбеит, акгьы шалымҵуа, уи аҳәынҭқарра азыҳәан изҽеим ҳаргьы иаҳбоит, иара аҭагылазаашьагьы ҳнарбеит. Егьыс амза 15 рзыҳәан ҳаизоит, ажәлар еизо ргәаанагара рҳәап, ара ҳаизлаҳаҳауала, да, аҳәынҭқарра ахада идгылацәагьы урҭгьы еизыргоит. Ҳаицәажәап, аицәажәара аҿоуп алҵшәа ахьыҟало. Аицәажәара ахьыҟам акагь зыҟалаӡом. Убри аҟынтәи макьана еиҭах даҽа мышкы аанхеит. Иаҳбап. Аоппозициатә блок ахаҭарнакцәа рыбрифинг аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уаха апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҟны. Имҩаԥысит аполитикатә партиа Аинар изаамҭанытәу аҩбатәи аизара ду. Уи ашҟа инаԥхьан ареспублика егьырҭ аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Иалацәажәон ареспублика аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа. Апартиа Аинар аизара ду аҟны ирыдыркылеит ақәҵара. Иара убасгьы аҳәынҭқарра анапхгареи аоппозициатә мчрақәеи рышҟа ааԥхьара ҟарҵеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аполитикатә партиа Аинар еиҿкаауижьҭеи ҩышықәса роуп иҵуа, уи аамҭа иалагӡаны имҩаԥыргахьоу аиԥыларақәа маҷым, ашықәс еихызшьаало акы акәны иҟоуп уажәтәи аизара ду. Аполитикатә партиа Аинар октиабр мзазыҳәан еиҿкаан. Сынтәа имҩаԥыҳгараны ҳаҟан, аха инаскьаҳго иааҳгон, абри иҟоу аҭагылазаашьа аҵыхәала, аха шьҭа ашықәс аҵыхәа анааи, имҩаԥыҳамгара дамуит. Уи аҵыхәангьы, уи адагьы иахьатәи иҟоу аҭагылазаашьа жәдыруеит. Убри аганахьалагьы аилацәажәара аҭахуп, аха аизҵаара аҭахуп, иара аполитикатә партиа Аинар алахәылацәа еибырҳәо ҳаҳаны, лагалажәақәак ыҟазар ҳәа ицәыраҳгап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аполитикатә партиа Аинар аҩбатәи аизара ду аусура хацыркхаанӡа, минуҭкгьы ҿымҭрала иргәаладыршәеит Лаҭатәи атрагедиаҿ иҭахаз. Анаҩс аиԥылара аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит апартиа ахантәаҩы Ҭенгиз Џьопуа. Иара иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысуа аполитикатә еиҿагыларақәа ауаа шаарааԥсаз, ишырӷәӷәатәу азакәанқәа, зегьы рзинқәа еиҟаразарц шакәу. То, что мы наблюдали все эти годы, это конфликт двух политических сил. Конфликт, в котором оказались вовлечены всё наше общество. Долгие годы политического противостояния измотал наш народ. Так как борьба этих политических групп сдерживает процесс развития страны и не позволяет нам сосредоточиться на решении важнейших проблем нашего государства. Вместе с тем окружающий наш мир движется вперёд, и состояние регресса для нас недопустимо. Именно по этой причине политическая партия «Айнар» намерена предложить нашему обществу, уставшему от этого противостояния, объединиться и, выступив единым фронтом, взять на себя ответственность за будущее нашей страны. Ҭенгиз Џьопуа иҳәеит иара убас жәлар реизара адепутатцәа ралхраан рпартиа ахьӡала иқәдыргыло акандидатцәа рзы аҭакԥхықәра апартиа ишадло. Аизараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа ируакын аекологиа, адемографиа, аекономика, ашәарҭадара. Иқәгылоз иазгәарҭон аҳәынҭқарра ашьҭыхразы аусура ӷәӷәа шаҭаху. Иҳәан иара убас иҟоу аполитикатә еибарххарақәа Аԥсны аҿиара ишаԥырхагоу, ауаажәларра рыԥсҭазаара шаруадаҩуа. Иахьа иацы ҳазхәаԥшуаз, аҭынчра ҳазҭаз ҳауаажәлар иахьа наҟ-ааҟ еиҿагылоуп ҭаҷкәымқәа раҵәан. Сара убыс еилыскаауеит, аҩызцәа. Уаҵәы зны, аамҭа анцалак, абзиара шәзыҟалаша аиҳабацәа, шәышықәса анцәа шәнишьҭаап. Шәаныҟамлалак, ҳара иҳааӡо аҿар убри аҩыза азҵаара ҳарҭоуп. Урҭ аибашьра иааит, аҭоурых аҟан ианхалоит ишаԥсуааз, ишхацәаз, рыԥсадгьыл азы аџьабаа шырбаз. Шәара шәызҿуи ҳәа азҵаара ҳа иҳарҭоит, ишәдыруазаап. Ҳақәлацәа роуп сызҿу, ҳҩызцәа, иахьа наҟ-ааҟ аиҳабацәа ҳрыхәаԥшны ҳаиҿагыларц иалагахьоугьы ҳаҟоуп. Иҳалшозар, иахьа ҳаидгылап, агәҭа ҳгылап, иамуӡозар. Уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, аҩызцәа, еилкааны, еилышәкаауеит ҳәа сгәы иаанагоит зегьы. Апрезидент ҩ-мҵәыжәҩак роуп имоу, апрокуратуреи амилициеи. Убарҭ иӷәӷәаны аус рур, имаашьа аманы, апрезидентгьы ирхыхәахцәоит. Ак ҟалазшәа, апрезидент иҟаиҵази? Иара иҟаиҵеит рҳәоит. Ҳиашаӡам, ара апрезидент имацара акгьы изыҟаҵаӡам, ҳанивамгыло, дзакәызаалак инеиуа ахада авагылара иҭахуп. Напышьҭахьла даналаҳа, ҳаивагылароуп. Аполитикатә партиа Аинар аҩбатәи аизара ду аҿы атәыла анапхгареи аоппозициатә блок ахаҭарнакцәеи рахь ааԥхьара ҟарҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп иҟоу аполитикатә еиҿагыларақәа рҿы аҟәыӷареи ачҳареи аарԥшны аԥсуа жәлар ринтересқәа ирызхьаԥшырц шахәҭоу. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит апартиа Аиашареи аҿиареи рзы Аԥсны жәлар рфронт аизара ду. Ари аполитикатә еиҿкаараҿы атәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа рзы агәаанагара аҳәара ахәҭоуп ҳәа аԥхьаӡеит. Аизара ду аҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭеит атәыла анапхгареи аоппозициатә мчрақәеи аицәажәарахь икылызго амҩақәа рыԥшаароуп ҳәа. Иазгәарҭеит иара убас аҩганкгьы ирылшо зегьы ҟарҵар шакәу аҭынчра аиқәырхаразы. Аизара аделегатцәа арезолиуциа рыдыркылеит, уи аҟны ааԥхьара ҟарҵоит аимак змоу аганқәа Аконституциа аҳәаақәа ирҭымҵразы. Аоппозициатә мчрақәа аизара амҩаԥгаразы аӡбамҭа ахьрыдыркылаз инамаданы апартиа Аԥсны жәлар ракзаара афорумеи аветерантә уаажәларратә еиҿкаарақәа Аруааи Абаашеи ааԥхьара ҟарҵоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи иара убас Аԥсны алахьынҵа иахӡыӡаауа зегьы рахь декабр 15 асааҭ 11 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аҿаԥхьа еизаразы, Аԥсны анапхгара адгылара рырҭаразы. Декабр 15 рзы Аҟәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа аизара амҩаԥгаразы Аҟәа ахадарахь ашәҟәы назышьҭыз аӡәгьы азин иаҳамҭаӡеит ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Амза 7 рзы абра са сҿы иааит, дара еибырҳәазшәа минуҭқәак рыбжьаҵаны, аруаагьы хазы иааит, нас аинициативатә гәыԥ, амцахара иалоу ауааԥсыра аинициативатә гәыԥ ааит, аҳәара ҟарҵеит рыҩгәыԥгьы, аруаагьы, аинициативатә гәыԥгьы, амза 15 рзы Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа жәлар реизара амҩаԥгара азыҳәан. Аха арҭ рҩыџьагьы еиқәыршәаны ианааи, арҭ нас ҩ-партиак еиуеиԥшым азҵаарақәа ықәзыргыло, уа еиқәшәар, иакәым алҵыр ҳәа сшәаны, сара рҩыџьагьы мап рцәыскит, иҟалозар, уи аҩыза амҩаԥгара ҟашәымҵан ҳәа абас алагалажәа расҳәан, абас ицеит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Уаҵәы 24 шықәса ҵуеит ҳажәлар рҭоурых аҟны наӡаӡа иаанхо Лаҭатәи атрагедиа ҟалеижьҭеи. Аҳауа иалаблыз анышә иахьамадоу Гәдоуҭатәи апарк аҟны игылоу абаҟа ашҟа есышықәса декабр 14 рзы иааиуеит зықьҩыла ауааԥсыра. Егьа аамҭа царгьы ажәлар ргәалашәараҿ хашҭра ақәымкәа иаанхоит ари арыцхә еиқәаҵәа. Араион амаҵзура ҷыдақәа ахылаԥшра бзиа арҭоит ари аҭыԥ. Насгьы иҳәатәуп, арахь еиҿкаарала лассы-лассы ишааиуа араион ашколқәа рҵаҩцәа. Абри аҭыԥ Гәдоуҭа араион азы акәым, иара Аԥсны зегьы иԥшьаҭыԥуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Уаҵәы декабр 14 азыҳәан абра есышықәса реиԥш Гәдоуҭа араион иқәырхо ажәлар роума, ашкол хәыҷқәа роума, иара Аԥсны зегьы абжьааԥнеиԥш абра еизоит, агәалашәара азгәарҭоит. Руслан Ладариа иара убас дазааҭгылеит абраҟа ақьырсиан ныҳәарҭа маҷи иааидкыланы араион аҟны иҭахаз рбаҟа ҿыци рыргылара азҵаарагьы. Ари аҩыза агәаанагара рымоуп ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳраион егьырҭ араионқәа раҵкьыс ауаа рацәаӡаны иҳацәҭахеит, аҷкәынцәа рацәаӡаны иҳацәҭахеит. Убри азыҳәан ҳазегьы ҳҭахуп абри дара ирықәнагаша, рыхьӡ змырӡша, ирыхәҭоу, абри анацәа, абацәа рыԥсы ахьынӡаҭоу, рыла иабо баҟак рызҳаргылар ҳҭахуп. Убри азыҳәан, абри ҳазҭало ашықәс азыҳәан ҳгәы иҭоуп комиссиа алхны абри абаҟа ма иара уа иахьыҟоу аҭыԥ аҿы иҳарҿыцыр азыҳәан, ма ҩ-гәаанагарак ыҟоуп, ма абра абыржә ҳахьгылоу, иара абри ахәыҷқәа ахьҭаха, анышә иахьамоу, абра икомплексны аибашьра зхы ақәызҵаз мемориалтәны убас иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ауахәама маҷума, часовня, убригьы нас убри аамҭа убасҟан аҭыԥ аԥшаауеит ҳәа шәгәы иаанагома? Сгәы иаанагоит, убригьы абра ҭыԥк џьара ианнакылап, аха абри зегьы иара еиҵбны ианҳадҳкылалак, абра нас асахьаҭыхҩы даҭаххоит, даҽаӡә даҭаххоит, архитектор даҭаххоит, убригьы џьара ҭыԥк зны, абри акомплекс ҳаназхәыцлак аамышьҭахь, нас ҭыԥк азалххоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭахаз ргәалашәара абиԥарақәа ргәаҿы аиқәырхара, ари уаҵәтәи ҳԥеиԥш иахыҵхырҭахоит. Инвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2025 шықәса рзынӡа Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара астратегиа инақәыршәаны, аҳәаанырцә заалыҵ зҭиуа анаплакқәа ацхыраара рзыҟаҵаразы аекономика аминистрраҿы 2017–19 шықәсанӡатәи хықәкылатәи апрограмма аус адулоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, аекспорт даара иҳадоу зҵаароуп Аԥсны азыҳәан. Уи есышықәса азҳара иаҿуп. Аҳәынҭқарра аганахьалагьы ацхыраара аҭахуп. Убри азыҳәан ҳара ҳминистерство аганахьала апрограмма аԥшьаҳгеит, аекспорт аазҵо абизнесменцәа ацхыраара раҳҭараз. Уи ацхыраара азкызаауеит акредит ҳасабла ирымоу аԥарақәа, апроцент хәҭак ҳара аҳәынҭқарра аганахьала иаҳшәап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Насгьы дара аекспорт аазҵо, аекспорт иалахәу абизнесменцәа рганахьала абас асовет аԥшьаҳгар ҳҭахуп. Уа даара ирацәаны апроблемқәа цәырҵуеит, ижәдыруеит, аҳәаанырцә атовар агара имариаӡам. Аԥхьа азыҳәан, аԥхьа иалаго рзыҳәан даара иҳадоу усуп. Нас иара шықәсык, ҩышықәса, хышықәса иаҿу рзыҳәан шьҭа урҭ иаҳа иманшәалазаргьы ҟалап, аха убарҭ асовет аҩныҵҟа убарҭ апроблемақәагьы ҳрылацәажәар ҳҭахуп. Насгьы алҵшәа бзиа аиуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит, избан акәзар, есышықәса, исҳәахьеит аԥхьа, аекспорт азҳара иаҿуп. Уи аекспорт анызҳо, иара иаҳа ирацәаны аԥара аауеит Аԥсны. Аԥсны аԥара анаалак, нас уи абанк система иалоит. Абанк система иаҳа аԥара аналалак, аҩныҵҟатәи аусзуҩцәа, апредпринимательцәа акредит иаҳа ирацәаны ироуа алшара аиуеит абанк. Убри зегьы экспорт-ориентированная политика ҳәа изыхьӡуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра иахьа аԥхьатәи шьаҿақәа роуп иааҳҵо ҳәа, даара ирацәаны ҳгәы иҭоуп. Ижәдыруеит, ҵыԥх иааҳҵеит апрограмма «Абизнес хәыҷы ацхыраара» 200 миллион мааҭ. Насгьы абизнес ду аганахьалагьы ацхыраара акредит ҳасабла Урыстәылантә иаауа, уажәы иахьа миллиардк раҟара рыҩныҵҟа апроектқәа ҳарҿуп абра Аԥсны. 200 иреиҳаны аусура ҭыԥ ҟалоит убри апрограмма. Урҭгьы, значит, урҭ апроектқәа, урҭгьы аекспорт аганахьала аус руп ҳәа ргәы иҭоуп. Убри зегьы еилакны, нас абри апрограммагьы ҳазҿу, уигьы даара ибзианы ацхыраара ҟанаҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Дара предприниматель, ну, абизнесменцәа еизганы ҳрацәажәахьеит, значит, даргьы даара иргәаԥхеит уи апрограмма, ҳгәы иаанагоит ибзианы алҵшәа иоуп. Аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥсныргылара» ааигәа амшын ацәқәырԥақәа иҵырӡәӡәааз Гагратәи аҭӡы аиҭашьақәыргыларазы апроект аус адырулоит. Иааидкыланы еиҭашьақәыргылатәуп 400 метра амшын нызкыло аҭӡы. Иазгәаҭатәуп амшцәгьаан иара убасгьы аԥхасҭа шроуз аӡымҩангагақәа. Иҳәатәуп аҭӡқәа рнаҩс амшын ацәқәырԥа аанызкыло ахырӷәӷәарҭақәа хԥа шыҟаҵатәу. Арҭ аусурақәа ирықәхарџьтәхоит 50 миллион мааҭ. 2013 шықәса рзы Гагратәи амшын аҟәара дырӷәӷәахьан. Усҟан аилак «Аԥсныҟәарахьчара» урҭ аусурақәа рзы иазшәан 150 миллион мааҭ. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра аԥшьгарала Аҟәа имҩаԥысит ҳтәыла амузеиқәа русзуҩцәа рыҭҵаарадырра-практикатә семинар. Уаҟа ишьҭыхыз азҵаарақәа Альбина Жьиԥҳа ланҵамҭаҿы. Ажәытә аԥсуаа рышәҵатәы, рыҩнымаҭәа рфотосахьақәа, иара убас Гәдоуҭа араион аҿы иԥшааз хәы змаӡам аԥшаахқәа, арҭ зегьы Гәдоуҭатәи амузеи аҿы иҵәахын. Уаҟа аиҭашьақәыргылатә усурақәа ахьцо аҟнытә аҭааҩцәа ирбартә еиԥш аҭагылазаашьа амам. Убри аҟнытә иӡбан амузеиқәа русзуҩцәа рыҭҵаарадырра-практикатә семинар аҳәаақәа ирҭагӡаны ацәыргақәҵа маҷ аиҿкаара. Славик Габрава ҳәа Лыхны ақыҭаҿ дынхоит. Убри иҳаиҭаз, Ҭырқәтәылантәи ианду иаалгаз амаҭәарқәа ашәындыҟәра инаркны убра ирацәаны аҳамҭақәа амузеи иарҭеит. Нас Гәдоуҭа араион ирԥшааз, иахьа Ермитаж аҿы ицәыргақәҵоу, убарҭ рахсаалақәа ҟаҵаны иҳарҭеит ҳамҭас. Нас Жәындрыԥшьтәи аихақәа, убра Нестор Лакоба иашҭаҿ ирԥшааз атапанча ыҟоуп. Ауаа иааганы иҳарҭоит, даараӡа иҭабуп ҳара убарҭ. Абри ҳҭоурых еиқәдырхо, ихыдмырӡо, иахьа уажәраанӡа абас ихӡыӡааны иҳазаарго, аҿар ааӡагас ирымоу убри ҳҭоурых ауп ҳәа са сгәы иаанагоит. Иахьа уажәраанӡагьы ҳтәыла ауааԥсыра хыԥхьаӡара рацәала амузеиқәа рахь инаргоит дара рыжәлантә рхылҵшьҭра аҭоурых атәы зҳәо амаҭәарқәа, аха урҭ зегьы ирҭахуп аҭҵаара, ахылаԥшра, зны-зынла реиҭарҿыцрагьы. Абарҭ азҵаарақәа, иара егьырҭ амузеи аусзуҩцәа русураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа рылацәажәаразы еиҿкаан асеминар. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалеиԥҳа илҳәеит, аҭоурых ду змоу ҳажәлар рыхьӡ еиҭазҳәо акәны ишыҟоу ҳмузеиқәа, урҭ зегьы еицырзеиԥшны ирымоуп ауадаҩрақәа жәпакы. Дара рыӡбаразы ас еиԥш асеминарқәа акыр рыҵаркуеит ҳәа азгәалҭеит лара. Сынтәа акультура аминистрра иаднакылеит даҽа ҩ-музеик рышьақәгылара, нас аҳәынҭқарратә ҳәа статус рыҭара. Уи Баграт Шьынқәба имузеи, нас Нестор Лакоба имузеи. Арҭ иахьа ицәырҵит ҳәа узҳәаӡом, арҭ амузеиқәа руеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, аха дара рыстатус иаҳа нас иҳаракны иҟалеит. Сынтәа абри ашықәс анҵәамҭазы шьҭа ирылаҳәақәоит аҳәынҭқарратә музеиқәа ҳәа ишроуа. Убри инамаданы, нас дара рыпланқәагьы шықәсык акәымкәа, ҩба-хԥа шықәса ирҭагӡаны уа аекспозициа иадҳәало ыҟоуп, афондқәа, нас иара уажә Баграт Шьынқәба имузеи ҳалацәажәозар, уи даара ацхыраара аҭатәуп, нас амузеи-усадьба ҳәа иҟоу акоуп, убри аҟнытә уагьы аусқәа рацәоуп. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа далацәажәеит амузеиқәа русураҿы изықәныҟәо анормативтә шьаҭа. Иара иҳәеит ишыҟоу азакәан амузеиқәа русура атәы зҳәо, иара убас иазгәеиҭеит аԥшаахқәа ашәҟәы рҭагалареи рыхьчареи атәы зҳәо аинструкциа, ҳамузеиқәа зықәныҟәо, Асовет Еидгылаан иаԥҵаз шакәу. Иахьа аминистрраҿы ицоит аусура, уи ҳтәыла амузеиқәа ирышьашәалан аҟаҵаразы. Баҭал Кобахьиа иҳәеит, ҳтәылаҿы аҳәынҭқарратә музеиқәаны иҟоу рхыԥхьаӡара шеилкаам, иахәҭаны иԥхьаӡоит амузеиқәа зегьы изҵаазго аилкаара, анаҩс азакәан ишаҳәо ала аусура алагара. Тҟәарчалтәи аибашьра афырхаҵаратә музеи аусура иалагеит аибашьра ашьҭахь, уаанӡа уи ахыбраҿы иҟан араион аҭоурых атәы зҳәо амузеи. Иахьа урҭ аекспонатқәа цәыргақәҵам, иахәҭоу хылаԥшра рымам. Убри аан Тҟәарчал ауааԥсыра ҳамузеи иарҭар рҭахуп аибашьра иадҳәалам амаҭәарқәа, аха ус еиԥш алшара ыҟам. Иҟоуп иара убра ауааԥсыра инхоз рдокументқәа, сахәаԥшуан сара, нас уа иҭаҵаны иоуп зегьы, аха урҭгьы ирыцҳахоит, џьара ҵәахышьак рымамзар, џьара ишақәнаго имҵәахыр, нас иара ибжьысуеит, арҭ маҷ шықәса рхыҵуама урҭгьы уа иҟоижьҭеи, аха абри рыцҳараны иоуп, уажә убарҭ сазхәыцхьеит саргьы, иара убри ӡбашьас иамоу, џьара мҩак иқәҳамҵар, нас уигьы лара аус зуаз амузеи, абри зегьы уанӡа аџьабаа дызбалахьаз зегьы изырымгахьази, иаанхазоуп, аха иҟоуп иԥхасҭахаз ахыбрақәа ахькылсуаз, иара абыржәгьы иҳамоу аекспонатқәа, нас дара аибашьҭа рҟәыхқәа дара иҳамами, иҟоуп иара иаҳзымдыруагьы, ус иара иҭоуп. Ишьақәҳаргылаз уа иануп, нас изусҭцәоу, аибашьра ашьҭахьгьы изызгаз аҟами егьымха, абри рыцҳарас иҟоу уажәы уанӡатәи иҟаз убри хырхарҭас иаҭатәуп. Афонд ҿыцтәи аҭоурых атәы зҳәо амузеи шьақәгылеит аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчара иадҳәало аҳәырԥсаррала. Уи аусура аҩныҵҟала иԥшааз аматериалқәа, анаҩс иҟаҵаз археологиатә усурақәа ирыбзоураны иит амузеи афонд. Иара иахьагьы амаҭәарқәа рхыԥхьаӡара иацлоит, урҭ зегьы ганрацәала аҭҵаара рҭахуп. Иахьа амаҭәар ҭаҳҵааит ҳәа ҳгәы инаанаго агха ҳамоуп, избанзар амаҭәарқәа ганрацәала ицәажәоит, ҳара ганкы мацара назгәаҳҭо ауп. Ус акәымкәаны, комплексла аҭҵаара ӷәӷәаны ихаҟаҵатәу ахырхарҭақәа ауп музеицыԥхьаӡа, иара убас ҳа ҳмузеи аҟынгьы. Ну, ара иахьа иалацәажәараны иҟоуп иара амаҭәарқәа анааиуа рыҵәахышьа, насгьы ашәҟәы рҭагалашьа, урҭ амоментқәа иаҳа имариазар акәхап, урҭгьы ихаго ыҟоуп, аха абри аҭҵааратә программа амузеиқәа зегьы рҟны ихарҭәааны изыҟамларгьы, аԥхьатәи ашьаҿақәа аҭҵаара иадҳәало ыҟазароуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри аганахьала аҳәынҭқарра адгылара, иҵегьы ацклаԥшра, адгылара ҟарҵар ҳҭахуп ҳа зегьы. Амузеи ажәлар рҭоурых аазырԥшуа акультуратә хәышҭаароуп. Убри аҟнытә ихадароуп уи инанагӡо аусура ииашаны, ихарҭәааны ашьақәыргылара. Ас еиԥш асеминарқәа уи азы ицхыраагӡа духоит ҳаԥхьаҟа. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Итрадициахеит амобилтә еимадара «Аҟәафон» агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» аусураҿы ацхыраара аҭара. Абар шьҭа ҩышықәсоуп «Ассир ҳамҭас» захьӡу ашықәс ҿыцызтәи акциа еицымҩаԥыргоижьҭеи. Акциа хықәкы хаданы иқәнаргылоит ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа рҿынтә ахәыҷқәа ашықәс ҿыцызтәи ргәаҳәара анагӡара. Иазгәаҭатәуп иҳаҩсыз ашықәс азы ари акциа рхы шаладырхәыз Москва инхо ҳџьынџьуаа, иара убас Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа, аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы, аҵәахырҭатә банк, аилахәыра «Премиум» уҳәа аиҿкаарақәа жәпакы. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, уахынла 6-8, ҽынла 7-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала информациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҽаиԥхьоит аурыс ҭыжьымҭаҿ. А где Афина, объясните? Афина обзервер. Ничего, я за неё прочитала голос. Ой, боже мой. Что, Альдона, ты там ржёшь? Ау! А? И вправду на мой смех похоже. Ну и что? Вы там ржёте надо мной, да? Я щас приду. Такс, такс. Привет, пока пишем. Мама, просто нереально огромный выпуск. Ох, кто это утром будет перечитывать? Сегодня президент Рауль Хаджимба выступил с обращением к народу Абхазии в связи с общественно-политической ситуацией в стране. Радикально настроенные сторонники оппозиции намереваются силовым путём захватить власть и физически устранить законно избранного президента. Об этом сообщает пресс-служба СГБ Республики Абхазия. Для реализации своих замыслов радикально настроенные оппозиционеры планируют применить огнестрельное оружие, зажигательные смеси. Не закрывай! Подтверждением подготовки насильственного захвата власти вооружённым путём является обнаружение... А, это что такое? В городе Сухум... Что-то тут выскочило, мой этот не читает суфлёр. Автоматов, ручной противотанковый гранатомёт и боеприпасы к ним. По имеющимся в СГБ данным, среди сторонников оппозиции созданы боевые группы, задачей которых является штурм здания администрации президента, а также координация действий основных сил. Основное финансирование деструктивных действий оппозиции, направленных на насильственное свержение действующей власти, поступает от реваншистски настроенных, непримиримых противников власти, в том числе находящихся за пределами республики. При этом отдельные лидеры блока оппозиционных сил намеренно выскакивают. Фу. А, блин. Они делают это с одной целью — уйти от ответственности в случае, если их планы и намерения по возвращению во власть приведут к кровопролитию. Сегодня же блок оппозиционных сил обратился к руководству службы государственной безопасности предоставить им информацию о лицах, помышляющих убийство президента. В случае предоставления соответствующей информации руководство оппозиции гарантирует, что лично доставит этих злоумышленников в правоохранительные органы. Если же соответствующие материалы по якобы готовящемуся покушению на главу государства не будут представлены, блок оппозиционных сил будет рассматривать сообщение СГБ как целенаправленную провокацию, направленную на дискредитацию оппозиции и дестабилизацию обстановки в республике. В связи с этим служба госбезопасности Абхазии выразила готовность предоставить соответствующую информацию блоку оппозиционных сил. Для этого руководство блока оппозиционных сил приглашается в здание СГБ по предварительному согласованию. Брифинг представителей блока оппозиционных сил, организованный политической партией «Амцахара», состоялся сегодня в столице. Речь шла о сложившейся социально-экономической ситуации в стране. По мнению представителей блока оппозиционных сил, страна находится в затяжном кризисе. Расширенная. Пути стабилизации общественно-политической ситуации в стране обсудили на втором съезде политической партии «Айнар». Участники съезда призвали к объединению общества и недопущению действий, противоречащих Конституции страны. В работе съезда приняли участие 126 делегатов со всех территориальных подразделений, а также представители других политических партий и общественных объединений. Выступающие затронули темы борьбы с коррупцией, развития экономики, проблем демографии, вопросов этнических общин Абхазии и их роли в стабилизации сложной политической ситуации. Политического кризиса. Участники второго съезда партии «Айнар» обратились к высшему руководству страны и лидерам блока оппозиционных сил с призывом проявить мудрость, терпение и выдержку в ходе ведения политической борьбы, соизмерять свои действия... Тьфу, блин, соизмерять свои действия и принимаемые решения с интересами всего народа и не допустить дальнейшей эскалации напряжённости в обществе. Расширенный. В Сухуме состоялся съезд партии «Народный фронт Абхазии за справедливость и развитие». Молодая политическая организация не смогла быть в стороне от событий, происходящих в республике. «Народный фронт» решил не просто дать оценку ситуации, но и призвать к выдержке представителей всех политических оппонентов. Нисфашева продолжит тему. Сегодня президент Рауль Хаджимба встретился с руководителем Федерации абхазских культурных центров Турции. На встрече... Совет Общественной палаты Республики Абхазия. В этом направлении отмену народного схода и альтернативного сбора, подтверждающую... Мы же там исправляли вроде, нет? Отмена подтверждающая, да? Отмена подтверждающая. Народного схода и альтернативного сбора, подтверждающую стремление. Подожди, еще раз. Так, Совет Общественной палаты считает важным шагом в этом направлении отмену народного схода и альтернативного сбора, подтверждающую стремление сторон к достижению общественного... Я боюсь здесь исправлять, по-моему. Здесь может выскочить. Сейчас попробую. Хочешь, я там исправлю? Не-не. Я здесь у Кадырова. Угу. Совет Общественной палаты предлагает власти, лидерам... В связи с решением блока оппозиционных сил провести 15 декабря акции с требованием отставки президента Абхазии в целях поддержки главы государства, конституционного строя республиканская политическая партия «Форум народного единства Абхазии», ветеранские организации «Аруаа», «Абааш» обратились к гражданам страны с призывом прийти 15 декабря в 11 часов утра на площадь перед зданием администрации президента Республики Абхазия. Сегодня глава государства сделал заявление по поводу предстоящих 15 декабря массовых мероприятий в столице республики. По словам администрации города, не давал разрешения. В целях реализации государственной политики, направленной на развитие экспортного потенциала Республики Абхазия, экспортных предприятий, в соответствии с развития Республики Абхазия до 2025 года, Министерство экономики Республики Абхазия разработана ведомственная среднесрочная целевая программа «Поддержка экспорта в Республике Абхазия 2017-2019 годы». Государственная компания «Апсныргылара» приступила к разработке проекта восстановления берегоукрепительной стены в Гагре, разрушенной во время недавнего шторма. Всего надо восстановить около 400 метров укрепительной конструкции. Из-за разрушения стены пострадали водопроводные трубы и близлежащие сооружения, в числе которых дома отдыха. Помимо самой стены необходимо возвести три волнореза, которые предотвратят подобные последствия в будущем. Общая сметная стоимость всех работ, по подсчетам «Апсныргылара», составит около 50 миллионов рублей. Последний раз берег в Гагре укрепляли в 2014 году. Делегация МИД Абхазии принимает участие в 38-м раунде международных женевских дискуссий по безопасности и стабильности в Закавказье. На очередном раунде переговоров будет продолжена работа по выработке совместного заявления о приверженности к неприменению силы и подготовке юридически обязывающего соглашения об этом. Работа традиционно проходит в группах по безопасности и по гуманитарным вопросам. Акция. Do you really want to hurt me? Do you really want to break me down? Да, попались мы. Как вот. Какая штука? Ты программу собрал? Да, собрал все. Покажи.